2021 küm mezüng Brihostibar, tetsür sentep nung, kuinaka pei kidang mener asen Tsüngrem külemtsü asoshi atadar, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem den küm tasen salem ibaji lemsateper. Asenok ajaki sarasadema ataba ama, Tsüngremi küm tasen ka asenok ajak nem agütsüogo, taküm tajung asenok ajak nem moatsüogo, anungji asenoki maneni Tsüngrem nem tenüngsang tetushi agütsüdi. Tanü iba sentong ya tenzüka, tamasa telok ajaki ken ka tentsü, ken züngdangba 11, Tejenba küm ogo. Süta ayutsü mako, tejenba küm ogo, yongya süta aliba küm tasen ka arur. Mapa tejentem ajak, tejen tenudakja. Mapa tajung ajak, küm tasen nung inyakti. Agi lekti, temulung tasen agi agizükdi sangang. Pelang küm tasen arutar, mulung sentsü tasen tem ajaki tenzüka. Tejen sübutsü melu, ner tasen sübuti. Küm tasen tenü taküm, jenjang yanglushia. Anü koda sentem, ji menerema arur. Agi lekti, temulung tasen agi agizükdi sangang. Pelang küm tasen arutar, kibur dangi meyipba ajak tasen küma. Sarasadema asen niba agizükdi. Takümtem yanglushidi, tanela tasen nung, mulung süa nokta, kangkibuba tenudi. Agi lekti, temulung tasen agi agizükdi sangang. Pelang küm tasen arutar. Ni tanep asenok den shimtetba Lai, Yehosua 3, tukong 1 nungi 6, ni asenok ajak tenüng nung züngdi. Anepdang yakta Yehosua aser Israel nüburtem Shittim nungi apusoa Yordani aru, aser ayongji ajanga maodang parnoki idakji anen. Asem nü lir külen tanishirtemji tanendak ajanga si, aser nüburtem dang ozüng agüja ashi, Kodang Kibuba nenok Tsüngrem ozüng süngdenji Levi putirtemi bener oa ngudir, idangji nenoki pei alidak nungi ainshia, iba sülenji aotsüla. Saka nenok o iba na tsüngda nungji süklep mi ana shi alitsüla. Nenok koba lemangi aotsü tim aji metettsüsa ibaji anasa nenoki maotsüla, kechiaser nenoki iba lemangi ano mesüidang. Idangji Yehosuai nüburtem dang ashi, nenok meshiteta liang, kechiaser asüng Kibubai nenok rongnung tesüngmangtsü mapa inyaktsü. Aser Yehosuai putirtem dang ashi, ozüng süngdenji bener nüburtem jakdang siang. Anungji parnoki ozüng süngdenji bener nüburtem jakdangji ao. Ibai Tsüngrem o lir, aser iba Tsüngrem o nung ya ajemdaker, tanep ni nenok iba lemangi ano mesüidang ta süba onük nung ajemdaker, Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü. Tamasa sarasademdi. Temeshi Oba Tsüngrem, iba anogo tajung na külemtsüsa, nai onok nem mapang tajung moatsü nung onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Küm tasen ka nung, taküm tasen nung, Oba Tsüngrem, ne den longjemtsü asoshi, taküm tajung nai onok nem moatsü nung Oba ne tenüng asanger. Tanepba Kibuba, ne chirtem kuinaka, ne dang sarasadema na nungi temoatsü angutsü asoshi, pei kidang mener na külemtaki, onok ajak Kibuba ne o nungi onok moajang. Nai kechi onok nem angatetdaktsüner ibaji Kibuba onoki angazüktsü, nai onok dang taoji sayuangma. Iba mapang tang nungi tenzüker, O Tsüngrem, ne ka nung bendanga dang yuja, ne leniba aser na tatenba onoki aki na dang sarasademer, Oba saka item ajak nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Nenok iba lemangi ano mesüidang. Lemang ka memetetba, lemang ka nung jajatsüji kanga bo temela masü. Mungudangba aser kodanga mesüidangba lemang kati, tesem kati asenok aotsüji, terabo meimchir yimya nung asenoki rata bilemer. Laishiba nung kodang asenoki aprangdangdir, Mosa sülen Yehosua tanishir kümer külen, Israel nungertem Kanan lima amakba indang tanü Yehosua kaket nungji asenoki angutsü. Kanan lima atongtsüji, Tsüngremi Yehosua nem tanir ka, Israel nungertem lenitsü asoshi pa nem iba responsibility nungloktsü. Aser kodang iba responsibility Yehosuai agizük, Tsüngremer tenangzükba Yehosua den liasü. Aser iba tenangzükba nungji Yehosuai ameter, pai Kanan limai aitsüji pai iba lenmang nungji kodanga mejajadang, iba lenmangji parnok shingaia mungudang aser mesüidang, saka Tsüngremer tenangzükba nung tasüita Yehosuai par nübortem anir külen apusüba asenoki Laishiba otsü nungji angur. Tsüngremi Yehosua dang, ni nangzükba lima jagi nai anir Israel nübortem aitsü ta iba ozüngji agütsü. Parnok aotsü asoshi Yehosua ya metet, lendong banga alitsü akok, tsükchir alitsü akok, ano tzü, lungren, balala item ajakji ajangshitsü alitsü akok ta pai metet. Sakasa, Tsüngremer tenangzükbaji pa den liasü, aser iba tenangzükba nungji Yehosuai tasüita Israel nübortem anitsü asoshi tenzük. Tanep azüngba lai o nungji, parnok chukurla anepdang yakta Yehosua aser Israel nübortem Shittim nungi apusua Jordani aru, aser ayongji ajanga maodang parnoki idakji anen ta shia lir. Ayong, Jordan ayong ajangdangtsüji kanga bo temela masü. Anungji ibaji sia maodang aser ibaji ajangdanga maodangji parnok idakji iba tesem nungji anen adok. Aser iba tesem nungji anener külen Yehosuai Tsüngrem den jembi. Aser Tsüngremer tesayuba aser Tsüngremer ozüng aser Tsüngremi ashiba kar idaki Yehosuai anir nübortemi inyaktsü asoshi Tsüngremi nungloktsü. Iba Jordan ajangdangtsü asoshi instructions Tsüngremi kar agütsü. Kechiba süra bangla Tsüngrem tashi meteni, aser Tsüngrem meteni parnoki iba ayong ajangdangtsüji kanga bo temela masü. Meimchir tashi agi dang bo ibaji majangdangtsütsüsa iba tsüji liasü. Anungji Tsüngremi ozüng kar agütsü, aser Tsüngremi agütsüba ozüngji mezüngbuba nung Tsüngremi ashibaji, Tsüngrem ozüng süngden, the Ark of the Covenant. Iba ya Levi kit putirtemi, iba ya apur külen, Israel nungertemi iba süngden sülenji anidaktsü asoshi, Tsüngremi iba ozüngji agütsü. Kechiba iba ozüng süngdenji apranga, aser iba jagi anitsüji Tsüngremi parnok nem agütsü. Iba ya Israel nungertem asoshi ozüng süngdenba ya, kanga dang temeshi jenjang tulu aketba, aser kanga dang parnok asoshi temeshi tetba osettemji iba ozüng süngden nung ya liasü. Aser iba ozüng süngdenba ya parnok asoshi Tsüngremer tashi aser Tsüngremer tatenbaji iba nung ya lir ta asübaji Israel nübortemi metet. Anungji Levi putirtemi iba ozüng süngden bener külen parnok apusüdang Israel nungertem ajaki ibaji, iba süngden nungji rangloker külen parnok lenmang nung jajatsü asoshi Tsüngremi ozüng agütsü. Iba ozüng süngden nung ya kechisa liasü ta asenoki aprangdangra bangla, iba nungji The Ten Commandments, na, Tsüngremi Mosa nem agütsüba ozüng 10, iba longpakto iba nungji inoka lir. Aser iba denji Tsüngremi Israel nungertem aremi nung jajaba mapang parnok manna agi mesüba. Iba manna pongdangja iba nungji inok. Aser Aaron ajok koba agi sayatia mapa jenti inyak, iba ajokji iba süngden nungji lir. Aser item ya Tsüngremi Israel nungertem den jembiba, aser Tsüngrem tashiji iba nungji lir ta asüba tamaitsü, parnoki kodanga mamadoktsü, Tsüngremi koda parnok den sayatia mapa inyak itemji bilemtettsü asoshi, tetia Israel nunger asoshi iba ozüng süngdenji kanga dang tongtibang asü. Anungji, parnoki Israel nungertemi metet, ozüng süngden nungji Tsüngrem tashi aser Tsüngrem tatenbaji liasü. Aser iba nungji parnoki amanga liasü. Anitet tapu 25 tukong 10 nungi 22 nungji züngra bangla, iba nungji ano kanga dang jangja angutsü. Iba süngden sülenji Levi kidongi anir aotsüla ta Tsüngremi iba responsibility ji nungloktsü. Parnok asoshi, parnok aotsü lenmangji parnoki memetet. Saka Levi kidongi iba süngdenji bener külen apusütsü asoshi Tsüngremi parnok dang ashi. Aser iba süngden apur, süngden anasa, kanga dang space mali, anarabo oar külen parnoki mejajatsü asoshi Tsüngremi ano iba ya parnok dang iba ozüngji agütsü. Aser Tsüngremi ashibaji, ozüng süngden aser nisung na tsüngda nungji süklep mi ana shi alitsüla ta ashi. Kechiba ibaji pai iba distance ji maintain asütsü asoshi Israel nungertem dang ashi. Ozüng süngden apur külen kanga anasa oa bangla, parnok nungtepdangji, parnoki parnok aoba lenmangji mangutsü akok. Aser Israel nüburtemji aika asünungji, tesülen burtem jagibo süngdenji mungui, aji lenmangji kolenia oar parnok memeteti iba nungji alangtsü akok. Anungji iba süklep mi anaji, Tsüngremi iba distance ji ayutsü asoshi iba ozüngji agütsü. Kodang ibaji distance ji yudir, talang nung ya, tesülen nung alirtem ya, ana nung ya alirtem ya, parnoki süngdenji angutsü. Aser parnok koba lenmang nung jajatsü tim ibaji lenmangji jangja ngua, parnoki jajatsü. Anungji Tsüngremi iba ozüngji Israel nunger aser nüburtem nem ibaji agütsü. Parnok jajatsü asoshi iba tangatetba nungji, aser iba nungji jajatsü asoshi Tsüngremi lemzüktsü. Taküm 2021 küm lenmangji asenok shinga ya mejajadang, shinga ya koma lenmang ka asütsür asenoki memetet. Lenmangji satem satema tesüsü nung asenok jajatsü asü. Mesüra bangla lenmangji tamajung nung, tarok aketba lenmang nung asenok jajatsür asenoki memetet. Shinga ya mesüi dangba lenmang ka nung 2021 asenok ajak jajatsü asoshi tanü asenoki apusür. Tsüngremi Israel nungertem dang, süngden apur, süngden sülen apranga jajatsü asoshi nungloktsü. Tanü iba ozüng süngdenji asenok tamangertem asoshi, laishiba ya lir. Tsüngrem oba ya lir. Kechiba süra bangla kodang asenoki Tsüngrem oba ya asenoki azüter jajadir, iba Tsüngrem o nung ya asenok koleni aotsü, koma jajatsü, koda alitsü, item ajakji teperi idaki asenoki angutsü. Asenok Tsüngremer ozüngji kechiar iba nung ya asenoki zülua angutsü. Laishiba nungji tanela chiyungtsü, na Israel nungertem manna agi mesüba tamaitsü koba ozüng süngden nung inoka liasü. Tanü iba laishiba nung ya asenok tanela chiyungtsü jenti zülua kar. Asenok asoshi tanela chiyungtsü teperiji iba laishiba nung ya asenoki angutsü. Asenok asoshi iba lai ya achok tajungtibaji ibaji asütsü. Israel nungertem asoshi sayataya mapa inyakba achok, koba Aaron achok liasü. Ibaji bilemtettsü asoshi Tsüngremi iba ozüng süngden nungji inoktsü. Aser parnoki mapang ajak nung iba ozüng bener jajadang, parnoki ibaji bilemteta Tsüngrem temeim aser Tsüngremi sayataya mapa inyakbaji bilemteta jajatsü asoshi Israel nungertem ibaji nungloktsü. Tanü asenok iba laishiba nung ya, iba laishiba ya asenok asoshi achok tajungtibaji iba ya lir. Tsüngremi sayataya mapa inyaktsü achok tajungtibaji asenok asoshi iba laishiba ya yuja lir. Tanabuba Samuel 6:11 nung, Obiter kidang iba ozüng süngden ita asem tang ayuba nunga Obiter kibong Tsüngremi moatsüba laishiba nung asenoki angur. Iba ozüng kaket tanü asenok koba laishiba asenok nem yujakar. Iba ya asenoki asen kibong nung iba ya achok, asen kibong nung iba ya tanela manna, aser asen kibong asoshi Tsüngremer ozüngji iba ya, iba ya kodang asenoki yur külen asenoki 2021 ya jajadir, lenden tarok aser tesüsü, mesüra bangla koda masüba timtemji arua kasa, iba jagi asenok tashi agütsütsü. Iba jagi asenok lenanitsü. Item jagi, iba jagi asenok sayataya mapaji Tsüngremi asenok ajanga inyaktsü. Anungji 2021 küm asoshi, ne taküm aser ner kibong asoshi, anitsü asoshi, lai tali aroka bushia. Ano, laiji azüter asenoki jajatsü, asenok ajaki merangdi. Tanabuba nung Yehosuai tukong 5 nungji ashi, nenok meshiteta liang. Kechiaser asüng Kibubai nenok rongnung tesüngmangtsü mapa inyaktsü. Meshiteta alitsü asoshi Yehosuai par nüburtem jatener külen, parnok koba sayatia mapa Tsüngremi inyaktsüba ali, ibaji angutsü asoshi tamasa asenok meshiteta alitsüla, asenok merükteter ang apusütsüla ta asübaji Yehosuai par nüburtem ayongzük. Sanctify yourself. Meshiteta, tamasa Tsüngremi iba sayatiaji meinyakdang asenok meshiteta pa tsüngdang takizüktettsüsa alitsü tim, alitsübaji kanga dang tim ta Yehosuai par nüburtem ayongzük. Tenangzükba lima matongdang Israel nungertemi parnok purification ceremony iba ya agitsübaji kanga dang tongtibang liasü. Aser item ama la ya parnoki Tsüngrem nem tenlatsü asoshi kodang mapang atonger, iba mapang nungja parnok mesüsa parnok meshiteter külenang iba tenlaji Tsüngrem nem Israel nunger i itemji inyaka arua liasü. Anungji kodang Tsüngremi sayatia mapa parnok rongnung inyaktsü asoshi nangzük, parnok asoshi teinyaktsü mapa kaji Tsüngrem tsüngdang takizüktettsüsa meshiteta alitsübaji kanga dang tongtibang asü. Anungji Tsüngremi tejen lai mapang nung tetia nüburtemi tenla agütsütsü mapang nung parnok tamasa purification ceremony ibaji parnok mesüsa meshiteter külenang inyakba amaji. Ibaji outward sign ka, na? Parnok asoshi asenok memerükbatemji, merükteta, tanü putu nung inward uncleanliness baji, ibaji merükteta kümtsü asoshi illustration, mesüra bangla tatishitsü ka Tsüngremi sayu. Anungji Israel nüburtem asoshia, iba tenangzükba lima ya itsü asoshi, Kanan limaji atentsüba asoshi, Jordan ayongji atentsü asoshi, Tsüngremi sayatia mapaji inyaktsüji nangzük. Anungji, ibaji agizüktsü asoshi parnok tamasa Tsüngrem tsüngdang takizüktettsüsa, merükteter alitsüji, Yehosuai par nüburtem ayongzük. Tanü Israel nungertem, Yehosua lenirji, parnok meshitettsü asoshi, ayimoktsüba ama. Tanü asenok iba 2021 küm jajatsü asoshi, lenmang kodanga mesüdangba lenmang ka nung jajatsü asoshi, Tsüngremi asenok dak nungi aginebaji, asenok dak koba temenen ali, asenok dak koba memerüktetba ali, asenoki koba minyakteti ali, asenoki koba metongjemi ali, item ajakji asenoki shisadanga 2021 kümji, Tsüngremi sayatia mapa nung jajadaktsütsü asoshi asenok dak nungi akanger. Aser iba atemaji asenoki item ajakji toktsür, metoktsütetba temenen, aser metoktsütetba yimya yimbong kechisarena lir item ajakji toktsür külen 2021 kümji kodang jajadir, Tsüngremi sayatia mapaji asenok jakdang, asenoki ibaji ajangshia anogoshi asenoki süitsü. Yehosuai Tsüngremi teyuba ama ajak tashi anga, pai par nüburtem anitener külen, pai iba Jordan ayong atentsü asoshi pai tenzük. Tsüngremi sayuba ama, Tsüngremi nungloktsüba ama Yehosuai tashi anga apuso. Anungji, kodang asenoki laishiba nungji aprangdangdir, Jordan tzüküm iba tzüji ajanga aotsüji, parnok Kanan lima atongtsü asoshiji, tsükchirtem ama parnok jakdang aika dang lir. Aser laishiba nungji kodang aprangdir, tukong 10 nungji kodang aprangdir, Kanan nunger, Het nunger, Hiv nunger, Periz nunger, Girgas nunger, Amor nunger, aser Yebus nunger, item ajakji Tsüngremi ari toktsütsü ta pa tenangzükba liasü. Anungji Tsüngremi, Tsüngrem tashi ajanga item tsükchir ket nungjagi Israel nungertemji pai kümzüka ayu. Aser ibaji dang masü, kodang asenoki parnok joko Jordan tzüküm ajanga, tzüji ajanga aotsü asoshi parnoki tenzük. Levi kidongi iba süngdenji apur külen kodang tzü jagi ajemoka ai, tukong 15 nungjagi kodang asenoki züngdir, iba nungji asenoki angutsü, tang Jordan ayongji alurua mapang liasü, ajak nung tzü metsünga liasü ta shia lir. Aji saka ozüng süngden apuba putirtem tetsüng kodang Jordan tzü nung ajemok, temalen nungi yima aluba tzüji anenadok ta shia lir. Temalen nungi aluba tzüji anenadok. Parnok atenaotsü asoshi tzüji Tsüngremi suita ata, Tsüngremi nangzükba tesüngmangtsü mapa inyaktsü asoshi nangzükba to, Tsüngremi atangji nung parnok asoshi ibaji inyak. Kechiba parnok Tsüngremi ibaji asangsang nung parnoki angutsüsa inyak ta sür bangla, parnoki Yehosuai anir külen Tsüngremi melaba ama, Tsüngremi akinaba ama, parnok taküm ozüng süngdenji parnoki apur külen, parnok taküm meshiteter külen parnoki apuso. Anungji Tsüngremi parnok den iba sayatia mapaji inyak. Tanü asenok manguba mejajadangba lima ka nung asenok jajatsü asoshi tenzüker. Lenden tenem tarok ajak asüngi ajangdanga aotsü. Saka item ajak nungji Tsüngrem tashi, Tsüngrem taoji asenok den atentsü asoshi, Tsüngremi mulungba ama, Tsüngrem o nung azüiter, Tsüngrem oji asenok achok südaktsür, tanela chiyongtsü jagi asenok mesüdakja, Tsüngremer ozüngji anga, asenoki metoktsütepba temenen toktsür külen, asenoki manguba mejajadangba lenmang ka nung kodang asenoki jajadir, Tsüngremi atangji asenok ajanga iba kümsitema aodang, sayati amaba nung asenoki iba küm ya ajanga otettsü. Anungji iba tangatetba nungji asenok amangertem ajaki maneni apusudi ni ta iba o ajanga ayongzüker. Tsüngremi iba o angashirtem maneni moajang. Tatemsa, ano, telok ajaki ken ka tendi, ken züngdangba 364. Kümtetdakba nai aniang. Kümtetdakba nai aniang, onoki na nüngdaker. Remla nu tajung alidang, nai onokji yimdakjang. Na temoatsüba Yisu, tang onok ne meyong lir. Na temoatsüba Yisu, tang onok ne meyong lir. Onok ne meyong kümdakjang, na onok akümdangsa. Menen nungi nai kümdanga, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Na temoatsüba Yisu, onok mepiba angang. Onok menen pursüaka, nai agizüktsü nangzü. Nüji kümdaktsütsü taoji, merüktettsüba tashi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Na temoatsüba Yisu, ne dangi sa meyipdi. Ni asenok ajak tenüng nung sarasademdi. Temeshi Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang maneni agütsür. Kechiyong, ne taoji onok asoshi teperi. Tanü Kibubai so iba küm tasen nung, jaja otsü asoshi onoki mangu, onoki memetet. Lenmangji Kibuba onoki kodanga mejajadang, saka Kibuba, nai nangzükba ama, aser nai akineba amaji onoki meshiteta, ne ozüngji onoki anga jajarabangla, Tsüngrem ne temoatsüji onok asoshi yuja kar ta ne tenangzükba lir. Anungji Kibuba Tsüngrem, onok tamangertem ajaki iba ya temulungjang nung yur. Onok sasa, onok jajatsü makoka ni, onok dak tashi malia ni ta tangatetba nung, ajimalu shir Kibuba, ne sentong angateta, nai teyuba lenmang nungji, aser nai senzüdaktsünüba, nai jembidaktsünüba, nai inyakdaktsünüba mapatem Kibuba onoki inyaka jembia jajatsü Kibubai onok ajak moajang manoda. Yisu tenüng nung item ajak asoshi tenüngsang agüjadang sarasademer, oba saka item ajak nai mulungba madangsang. Amen.